बहुमान. म्हणजे का? वा वा. चार दनेरो मेळो झाला. वा वा. गर्व मत कर, मिठो तू बोलेस. गर्व मत कर, मिठो तू बोलेस. काय या सोबती रमाई? आहा. भंडारो कितीचं लाऊडस्पीकर कसो असतं रमाई? एक नंबर. अति सुंदर. एक नंबर. खूप बढिया. खूप बढिया. तेच काय? हा, डिग्या भिया तू हमाला महाराजेला. एक नंबर लाऊडस्पीकर. एक नंबर. कार्यक्रम नानक्या करो या मोठो करो पण लाऊडस्पीकर असो लगा. असो लगा. सोबतेम लेले आणि बजवण बी. कधी कधी देखाचा 25-25 हजार रुपया महाराज गद्दाचन लाऊडस्पीकर काही ढंगेर रेहेनी महाराज. रेहेनी. पण हमारे, हा, कुणसो तांडो? उंबरदरी तांडेर माई. वाह. अति सुंदर कार्यक्रम छ. छ, छ. अन चाल रोज विजू. अरे भिया. काही बोलेवाळो छु म. काहीच बोल मत, गजब हेडबे जो. भजन तीन अक्षरेर छ. हा, तीन अक्षरेर भिया. भ, ज, न. हा, बरा. भ म्हणजे भक्ती. शाबास. ज म्हणजे जगे सारू. जगे सारू. न म्हणजे नम्रताती करणो. करणो. ये तीन वात जर कळगी तो जीवनेर भजन वेगो. वेगो भजन, वेगो. वेगो भजन. हो गया भजन। हो गया भजन। पिसा देन वाट लगा. के ना? चुकनी मत केस. चुकन मत केस. भजनच वेगो. भजन वेगो. इ तो काही आवच? काही आई नाही. आपण संसार पडपडन बेटा मार, बोडी मार, घर मार, दार मार, खेत मार, पलाट मार, माडी मार, बंगला मार, गावडी मार, केलडी मार, केलडा मार, छेळी मार, कुकडी मार, कुकडी मार, विंडा मार, विंडा मार, पिल्ला मार, माते मार, जुए तार. घळ घळ घरीच मारा. तिरुपती चले जावा काही. कसे ना? भद्रान लियावा. मारो, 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 मारो. उठन झडपो, झडपो. आजे लग आंगळी लगाय कोनी, 14 वर्ष वेगे भजने. ए, तार पूजा करन वाट लगाय. ढोलकीआळेर मुंडो देखो तम, 1.5 महिना रेट सर्विसिंग होईस. हा. काय? वा. लोक आंगळी लगाईनी. छे, छे. आपण आगाऊ बोलिया. हा, तो मार खाया. लोक ठोकच. देखनी महाराज कसे बेठेच. देखनी मारी याडी बेठी जको. देखनी मारी याडी बेठी जको. देख माते पदर लेलेनी मारी माऊली बेठीच. हा, टोटल माते पदर लेलेन बेठीच महाराज. से माते पदर लेलेन बेठीच. तू याडी देख आप ढाकरी ढाक मतिया. आप कसेन ढाकेची? कोनी रे? हा, पण येच देव. येच देव. ये देव. अरे किती जाहीर करायची रे? तमार तांडेम देव छ. तमार तांडेम देव छ. ये देव छ. ये देव छ. ओ देवी. ये देवी. हा, ये देव. ये देव. ओ देवी. ओ देवी. उभे जको हनुमान. हा, इथे लकरो जको बाबू हनुमान कडला वटान जारो. काही मत कल्ल केद? हा. करतानी जीवनही मळोच. मळोच रे भिया. करतानी भजन कछ? हा. आये जलमेना पोवारान जाणो.हा.आये जलमेना पोवारान